Horas, dia do siulahononta laho mangaktifhon talenta ni leluhur naung tajalo di hita, naung nipajagar tu hita, boha mangaktifhon talenta ni leluhur i na sorang tu hita, na tubu tu hita. Parjolo, ingkon tajalo do bagian-bagian ni ngolu i nga adong be. Jadi ingkon tulus rohanta manjalo. Adong na mora, adong na so mora. Sude nga adong bagianna be, molo mora sude ise be sisuru-suruon kan. Jadi sude adong be talentana, adong bagianna. Boti ma, parjolo, molo adong sungai, manang na tao, manang na laut, manang na mual, boi ma hita laho tusi mangungkor. Mangungkor alai simalolong dibuka da. Jadi sambil berdoa ma hita uju mangungkor i, pangido ma aha talenta laho sipangidoonmuna tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Uju mangungkor i hamuna alai ingkon dibuka do simalolong da. Mur sering diulahon hamu songon i, mur tajom do talentamuna i. Baru molo so adong di hamuna i sunge, manang mual, manang laut, manang tao, boi do hamuna, umpamana molo adong sumurmuna, boi do di sumur, disi hamu berdoa. Tahu hamuna ma aek i tu simalolongmuna, buka simalolongmuna i, berdoa ma hamuna, paboa ma aha sipangidoonmuna tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Unang maila-ila, ndang boi munafik molo di jolo ni Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Aha sipangidoonmuna, paboa hamuna. Dung i, molo adong tingkimuna pas di juma pe hamuna, pas istirahat, boi ma sambil memandang-mandang juma i, memandang gunung, memandang langit, matahari, bulan, bintang, sude. Boi do siberengon i sude. Ai siminik ni Tuhanta pardenggan basa na bolon i do sude. Boi do jaloonta silua tu nasida, tu ompung bulan i, tu ompung mataniari i, dohot tu ompung bintang i. Baru molo adong aha, bunga, boi do tong berengon bunga. Sudena on, sipamerengan on memperkaya ingatan do on, memperkaya ingatan ni simalolong niba i, dohot memperkaya perasaan niba. Jadi tamba ma pengalaman niba, tamba ma pengalaman rasa niba. Jadi semakin sering, semakin denggan. Molo adong hau na balga di hutamuna i, disi pe boi do hamu hundul. Alai dibuka solop da, disi pe boi do hita berdoa. Di hau na balga i hundul. Alana hau na balga on nga godang mudar ni ompungta sijolo-jolo tubu na mate dionsop on. Jadi nga godang ingatan di ibana. Isarana molo video on hau on, nitonton ma videona i boi. Angka video aha sungkunonmuna? Boha do najolo jolma molo so adong hepengna, ompung? Boi, molo boi iba niida, boi do diida. Molo boi memang iba mangida. Molo boi iba mambege, boi tarbege. Marhua i jolma i najolo molo pas so adong hepengna. Songon i ma, alana nga godang ingatan masa lalu i disimpan urat ni hau i, dionsop urat ni hau i. Nga godang jolma najolo na mate dionsop mudarna i. Jadi godang ma ingatan di akar ni hau i. Boti ma. Dung i museng ni, alai biasana hatop talenta niba on gabe aktif, biasana naung aha do iba, naung adong suan-suanan nisuan niba. Na sekedar holan bunga pe taho, sekedar sarpa taho, patubalga, patubalga bibit ni pohon nisuan, sebagai rasa terima kasih niba tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Isarana, ndang holan na mangido hita tong. Mangalean pe ingkon do. Ingkon adong do sileon-leon niba tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Nisuan bunga, sayur. Asa adong sileon-leon niba tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Asa ias udara i. Asa sejuk. Ndang holan na mangido iba tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Ingkon do tong adong sileon-leon niba. Boti ma. Baru hubungan niba tu keluarga niba pe dipadenggan, marsimaafan. Tu inong niba bersimpuh iba, minta maaf, minta pasu-pasuna. Holan i pe, nga boi be. Nga lambat laun be, nga aha be. Nga mur tajom i parbinotoan i. Nga mur tangi-tangi sipanangi niba i. Nga lam tajom simalolong i. Boti ma. Mauliate di hamuna naung mambege video on. Sai lam tu tamba ma bisuk dohot parbinotoanta be. Sai lam ganjang be umurta. Horas-horas hita so adong na hurang. Dame jala sonang. Godang rejekinta be. Emma tutu. Horas, horas, horas.